Сыктывдін районса Ивандор грездын олысь Ольга Торлопова шыӧдчис отсӧгла районса администрацияӧ. Ачыс медводдза группа инвалид да пиыс тышкасьӧ фронтын. Аньлы кӧсйисны отсавны, но пыр на чӧв олӧны. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Ольга Торлопова аслас йӧрын сьӧкыда, но ветлӧ ачыс. Сійӧ син сертиыс медводдза группа инвалид. Гежӧда петавлӧ гортсьыс. Моски кузя мунӧ, сэсся водзӧ шӧр уличӧдз воӧдчӧ. Вичкоӧ пальӧ ветлывлӧ. Ань кевмысьӧ, мед пиыс фронтысь воас ловъяӧн. Егор срочнӧй служба дырйи кырымаліс контракт и муніс тышкасьны доброволечӧн. Дорйыны чужан му, Ивандор, ас керка. Тшӧтш сэки мамыс Сыктывдінса администрацияын корсис збыльлун. Йӧрыс, кӧні семья зэв сьӧкыда кыпӧдіс керка, вӧлӧм абу гижӧдӧма оланпас серти. Этот дом и моя дочка. Тайӧ керка да нылӧй ӧти восяӧсь, и челядькӧд кыпӧдім ӧтвыв. Уна тор вичмис, отсӧг некытысь эз вӧв. 2000-ӧд воя заводитчигӧн Ольга Торлоповалы керка улӧ инсӧ сетліс сикт, но сэки кадастрӧвӧй кабалаяс эз артмы дасьтыны син вӧснаыс. И талун тыдовтчис: муыс муниципалитетлӧн, а керкаыс сулалӧ ас кӧсйӧм серти. Отсӧгла ань шыӧдчис районса администрацияӧ. Веськӧдлысь Любовь Доронина кӧсйысис босьтны лоӧмторсӧ ас дӧзьӧр улӧ, но серпасыс важыс на. Вы мне обещали перезвонить 18 июля. Я звонка так и не дождалась. Решила позвонить сама. Какое решение приняли? Ольга Николаевна, вот смотрите, то, что я вам звонила, это не обозначает, что я буду вам звонить каждый день. Я ж не говорила, что я сама поеду. Во-первых, нужно ведь смотреть и границы, в том числе и карты читать. И я отправляла туда специалистов. Ей нужно в судебном порядке доказать право собственности на дом. Поможем ей с документами. Придётся искать помощников на стороне. Потом мы ей предложим за 15 процентов от кадастровой стоимости выкупить земельный участок. Тані колӧ уськӧдны тӧд вылӧ, мый Ольга Николаевналӧн пиыс фронтын, а сійӧ нылыскӧд став сьӧмсӧ ыстӧны сылы отсӧг вылӧ. Та вӧсна районса чина мортлӧн вӧзйӧмыс шензьӧдӧ. Ольга Торлопова мудзис и звонитіс удж министерстволӧн пӧсь линияӧ. Эз и тӧд, мый сэні быд йитӧд йылысь юӧртӧны республикаса юралысьлы. Обратилась на горячую линию, и в этот же день Тшӧтш сійӧ луннас меным звонитіс ачыс Владимир Викторович Уйба, ме эг виччысь, сэтшӧм меліа сёрнитіс. Ме тайӧ вонас ёна мудзи, а тані быттьӧ бать сёрнитіс, ёна тӧждысис. Владимир Уйба эз ӧтчыдысь висьтавлы, мый торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяслӧн рӧдвуж дорӧ колӧ торъя дӧзьӧр. И тайӧ муниципалитетса веськӧдлысьлӧн мог. Регионса веськӧдлысьяслы та йылысь ковмис казьтыштны чиналы. Владимир Уйба шуис отсавны салдат мамлы. А сёрӧнджык сы отсӧгӧн Егор пиыс воліс гортас и висьталіс, мый передӧвӧйын колӧ тепловизор. Ачыс Ольга Николаевна, дерт, ньӧбны эз вермы, отсаліс юралысьлӧн сёрни. И он сразу: «Всё, не волнуйтесь, тепловизор будет». Я говорю: «А Егор уже улетел». И шуӧ: тепловизор лоас, мыйта миян кад, сутки, эн полӧй, удитам. Тепловизор ньӧбӧма и ыстӧма салдатлы август витӧд лунӧ. Тшӧтш сійӧ лунӧ боец бергӧдчис передӧвӧйӧ.